ใคร่ถือว่าตัวเจ้าก็เป็นนักเรียนตัวหนึ่ง จักบ่ได้เอายศเอาศักดิ์มา จักบ่ได้เอาตำแหน่งมา ข้อ 2 นักเรียนทุกตนจักได้สามัคคีพร้อมเพรียงกันในที่อยู่ ที่นอน ที่กิน ที่ย่ำ ข้อที่ 4 นักเรียนทุกตนจักได้ปฏิบัติตาม ระเบียบปากเปิงที่ครูสอนทั้งหลายได้ตั้งตามไว้ ข้อ 5 นักเรียนทุกตนจักได้ดูแลพระจีวรคือหมดใส ฮักษาด้วยตัวกายาของตน บ่หื้อเจ็บไข้ไข้หนาว คันว่าเป็นไข้มา จะได้บอกเจ้าหน้าที่ตำเหลว จะได้รีบฮักษา ข้อ 6 นักเรียนทุกตนจักบ่ได้ออกจากวัดหลวงจอมธรรม บริเวณอาคารแห่งนี้ หากว่าบ่ได้รับคำอนุญาตจากครูสอน ข้อ 7 นักเรียนทุกตนจักได้มีความเคารพในหกฐานะคือ 1 พุทธการวตา เคารพในพระพุทธเจ้า 2 ธรรมการวตา เคารพในพระธรรมเจ้า 3 สังฆการวตา เคารพในพระสังฆเจ้า 4 ปฏิสังขารการวตา เคารพในการต้อนรับ 5 สิกขาการว ตา เคารพในการศึกษา 6 อัปปมาทการวตา เคารพในความบ่ประมาท ที่สำคัญข้อ 5 นั้น นักเรียนทุกตนจักได้เอาใจใส่แต๊ๆ คือว่าหยุมหยามนับถือ ตั้งใจฮ่ำเฮน สดับรับฟังคำสอนจากครูสอน จดเตรียมหมายไว้ ข้อ 9 นักเรียนทุกตน เวลา 5:30 ปลายเจ้า จักได้ลุกทุกวัน อย่าได้ขาด อย่าได้จุดยอม ข้อ 10 ก่อนเข้าเรียนทุกวันต้องนุ่งห่มให้เรียบร้อย มาจุ๊บเข้าแถวก่อนเข้าเรียน 10 นาที แล้วอาปันโทรศัพท์ไว้ที่เจ้าหน้าที่ ข้อ 11 เข้าแถวเตียวเข้าห้องเฮียน คือเป็นระเบียบเรียบร้อยดีงาม ข้อ 12 เมื่อครูสอนมาสับแดงแหน คือตั้งใจฟัง ตั้งใจถาม โดยสุภาพอ่อนก้อม ข้อ 13 เมื่อยังเรียนคือเก็บของเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเข้าแถวกันออกจากห้องเรียน อย่าได้ปากจ๋าแรง อย่าได้เฮ็ดเสียงหยาบย้ายแรง ข้อ 14 วางแคปเป็นระเบียบเรียบร้อย ที่หน้าห้องเรียนและที่อยู่ของตน ข้อ 15 ที่นอน คือโต๊ะดีงาม ผ้าหนุ่มผ้าใบคือโต๊ะแล้วปล่อยวางไว้ เขิงใจโคสอยคือฮักษาไว้เป็นระเบียบดีงาม ยามนอนหลับจักบ่ได้เปิดโทรศัพท์เสียงดังปนเก๋าตามผู้อื่น ข้อ 16 นักเรียนทุกตน เวลา 9 โมงกลางคืน จักได้นอนหลับพักผ่อนพร้อมเพรียงกันครับ เสร็จแล้วนะ